Milea mana? Ramal kita akan ketemu di sana. Kita di sini, kawan. Ah, kau Milea tadi toh. Kubilang memang ja pasti ketemu di sini. Ayo naik motor. Mau naik motor? Ayo mi. Naik mo, naik mo. Naik mo. Nah, di atas mo ko. Iya. Turun mo. Eh, naik motor ji, turun mo kau. Naik motor ji. Sama. Jatuh lalo ko. Bruh.